Warahmatullahi wabarakatuh. Datuk, Nyai, Bapak, Mamak, dan kanti-kanti Jambi. Virus corona yang lagi musim iko idak pacak ditengok pakai mato telanjang. Ado nian alat yang pacak nengoknyo. Virus iko ligat nian nyebarnyo ke wong lain, dan yang tertular idak langsung teraso sakit. Jadi, biar virus iko idak menyebar ke wong lain, ayo kanti-kanti galo e, kito samo-samo milu ajakan TNI, Polri, dan pemerintah. Kito tunak bae di rumah, jangan keluar kemano-mano kalau dak terpakso nian. Terus, jangan nak bekumpul di tempat rame. Kalau besuo kanti yang lain, jangan lupo jago jarak. Sering-sering cuci tangan pakai sabun dan aek yang mengalir. Majo pajoan yang banyak gizinyo. Dak telap nengok Datuk, Nyai, Bapak, Mamak, jugo kanti di kampung kalau sampe tular virus iko yang idak sengajo terbawa oleh tubuh kito. Kalau raso rindu dengan keluargo atau kanti dan sanak keluargo di kampung, zaman kini teknologi lah canggih galo. Cukup pakai HP atau video call, lah pacak kito jingok-jingok muko. Kalau galo-galo lah kito gawin, terakhir kito mohon samo Allah supaya selalu dalam lindungannyo. Kato pepatah, jauh di mato, dekat di hati, terpisah bukan berarti bercerai. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.